Te ijk'al. Ya xchol te tseltaletik bit'il te namey k'inal, namajtik yiloj sbaik te jujun wol najetik. Ma jichuk bit'il ora to te lak'ajtik nax te najetik ta jujun paraje. Ja' nix jich te namey k'inal te najetik ayik ta yojlil te'eltik, banti ijk' jpujpun nax k'alal ya x-ijk'ub te k'inal. Ma to xchiknaj a te ch'ajan tak'in sok ma to ayuk karo a bit'il ora to. Ja' nix jich ya xcholik te bayuk ay a te ijk'aletik, te ya x-ochik ta najetik ta ban ay unin alaletik, yu'un ya yelk'anik sok nix yu'un ya swe'ik. Ja' yu'un te tatiletik te ay unin yal-snich'anik tulan ya spasik yu'un ma x-ok' a te alaletik ta ajk'abal. Jun welta ta wol na te ban ayin alal, skaj te slujbel te me'tatil k'uk swayelik. Jich ma la ya'iyik bit'il jajch ta ok'el te alal. K'alal sakub te k'inal la yilik te ma ta ayix a te alal te ban ya xway. Te ijk'al och ta banti jotol te na ta slok'esel te alale. Te sme' te alal la sle ta sjoyobal na, ma la staj ta leel te yale. Te sme' te alal k'ax ta jujun najetik ta sjojk'oyel teme ay mach'a la yil te yal. Jak'bot te ma'yuk mach'a la yil, ja' yu'un la yalbey te yajwal najetik te yak skanantayik te yalik teme ay tutinik. Ja' yu'un te ijk'al yak ta beel ta jujun najetik ta sleel alaletik yu'un swe'el. Jun k'ajk'al ta yan na ayin tul alal, te sme' wen lek la skanantay, skaj te la yilbey swokol sok nix la ya'iybey yok'el te ants te elk'anbot te yal. Jich ma la skoltayix a te yal, xkuchuchinot ta spat bayuk xbajt sok te smamalale. Jun ajk'abal te ijk'al la yil te ban ay te alal, moj ta te'. Ja' nax yu'un takinix a te te'. Ja' yu'un te ban la stek' te ijk'al jek koel. Namal chikan sk'op te te'e. Jich k'opoj bit'il yakuk ta set'el si': K'op, k'op, k'op. Te stat te alal la ya'iy k'alal k'opoj te te'. Ora nax tejk'aj yu'un, ya k'ot ta yo'tan te bit'il ya ya'bey kera sok te ijk'al, ma'yuk xiwel, ya k'ot ta yo'tan te ya stsal te ijk'ale. Ja' yu'un jich la yalbey te yinam: Ants, ma xiwat, ya jkanantayex. Xa awil bit'il ya jtsal te ijk'ale. Te yorail a te ijk'al noptsaj koel ta sti' na, jich la yal: Kompare. Kompare, la sut te winike. Kompare, ¿bin ya ak'an? Ya wan awak'bon ta majanel te ak'ajk'e, bayal sik ya ka'iy kompare, xchi te ijk'al. Ya awa'iy sik. Lek ay, k'axan me kompare, ya xcha' kotsesbeytik si' te k'ajk'e, xchi te winike. Te winik la yalbey te snich'an te yak yotsesbey xan si' te k'ajk'e. Ach'ix, ban ich'a xan tal si' yu'un ya awotsesbey te k'ajk'e. Ilawil te yak ta lajel ta sik te jkumpareje. Lek ay tat, xchi te ach'ixe. K'alal k'ixnaj sbak'etal te ijk'ale, la sk'an swe'el sok te yajwal naje. Kompare, ¿ya bal xju' awu'un ya achajpan jwe'eltik? Yakon ta lajel ta wi'nal. Ma wan ayuk atuluk' ya xju' ya amil ka'iytik, xchi te ijk'ale. Ya awa'iy wi'nal kompare, xchi te winike. Ya kompare, bayalix wi'nal, bayalix k'aal te ma xwe'one, xchi te ijk'ale. Ay me te tuluk'e, muk'ix sok wen jujp'en, ja' nax yu'un yak jk'uxutabel. Ma'yuk bi te aya kompare, lek te talate, ya me jti'tik, xchi te winike. Te winike la xcha' yalbey te snich'ane te bit'il yotses ja' ta k'ajk' yu'un yich' chajpanel te tuluk'e. Te ijk'al k'ot ta sit te ban ay te alale. Ja' yu'un tey baem a te site, jajch snop bin ut'il ya xju' stsak lok'el. Yu'un ya xch'aybey yo'tan a te ijk'ale, te winike la yal: Kompare, koltayawon ta stsakel te tuluk'e. Ya me xjajchix ta bujl te ya'lele. Jich te ijk'ale bajt skoltay te winik ta stsakel te tuluk'e. K'alal ju' ta tsakel te tuluk'e, la smejtsanik ta xujk te k'ajk' te banti yak xk'ixnabel sba te ijk'ale, banti yak smajlibey xbujlan te ja'e. K'alal wen bujlix a te ja'e, te winik ma ja'uk la yotses te tuluk'e. Ja' la xch'ojbey ta sba te ijk'ale. Xwilet lok'el te ijk'ale. Ayayay, ayayay, la achik'onix chopol winik, xchi ta aw te ijk'ale. Animal lok'el te ijk'ale, toj bael ta xch'en. Te winik la snuts bael te ijk'ale. Te winik la yil banti och te ijk'ale, ma bayel la snop. La stsumbey k'ajk' te ban ay te xch'en te ijk'ale. Namal chikan te yaw te ijk'ale, jich cham. Jich ju' ta milel te ijk'al te yelk'an unin alaletike. Tse'el sujt ta sna te winike k'alal ju' smilbel te ijk'ale.